Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Kua amanaki tuai e kautaha vakalele Air New Zealand ke fai hikihikiaga ikiiki ke lata mo Niue, ke lata ia mo e matutakiaga he vakalele ke ua aki ke lata mo e motu. Ko e vakalele ke ua aki, kua amanaki ke kamata he Aho Ua, ko e aho ke 7 aki he mahina Apelila. Mo e fakaleo foki ia lautolu kua taute e tau fakaholoaga nei, mo e matakau fakaohooho ke he tau tagata fenoga evaeva ke o mai ke he motu, kua mitaki lahi, ha kua kamata ke he tau magaaho, fakatokologa e tau tagata ka hohoko mai ke he motu, mua atu foki e onoonoaga ke he taonaga tufuga motu ha Niue, ne fa fakahoko ke he tau tau ke ua aki. Ti kua amanaki ke kamata e taonaga nei he aho 10 ke he aho 17 he mahina Apelila. Ti pihia foki ke he tau magahala tukaoga he mahina Apelila. Lalafi ki luga he tau fakailoaaga nei, kua amanaki foki e fakaholoaga vakalele he tau aho Faiumu ke liuaki atu ke hoko mai ki Niue he tau aho Falaile, mo e amanaki ke kamata ai he aho 3 he mahina Apelila. Hane fai fakatutala e faahi gahua Ministry of Social Services ke he fakatufono fakalatalata ma e tau matafakatufono takitaki maaga 2015. Ko e tau fakatutalaaga fakalaulahi kua fakatoka ke mai ke he pepa nei, ke tuku atu ke he Fono he tau Lilifu Ekepule, ato fakahoko e viliaga ke he tau nofoa takitaki maaga he mahina ha Aokuso. Ko e tau hukui he tau maaga kua fakatutala foki mo e faahi gahua he aho Tuloto he faahi tapu kua mole, mo e talia ke he laulahi he tau maveheaga, ti nākai lahi foki e tau mena kua hikihiki. Falu a tau fakatutalaaga kua onoono atu ke he fakaataaga he tagata, ko e kotofaaga, pihia ke he tau puhala fakagahua he tau takitaki maaga mo e falu foki. Onoono atu ke he tau hikihikiaga kua fakamakutu foki e hagaoaga ke he vahā kua hoko ki ai, mo e onoono atu ke he tau tau i mua. Pihia ke he kau fakalatahaaga he tau matakau takitaki maaga mo e tau tagata ke gahua auloa ti pihia mo e fakatufono. Ko e fakatufono fakalatalata nei kua amanaki ke fakamaopoopo mo e tuku atu ke he Fono he tau Lilifu Ekepule ke he tau aho i mua. Ko e pō Faiumu kua mole ne fakahoko e tufatufaaga palepale he matakau Niue Chamber of Commerce ke he Scenic Matavai ke fakatautonu e tau pisinisi he motu. Kamata e fakaholoaga he pō mo e fai magaaho kua logotuki ke manatu e taha he tau takitaki pisinisi ko Elavisi Tanaki kua mate fakalutukia mai he tau lekua pele o afi he afiafi po ke pogipogi Tuloto he faahi tapu kua mole. Oti e tau fakaholoaga nei ti kamata e fakaholoaga pauaki mo e falu a tau manatu mai he Pelesiteni he Niue Chamber of Commerce ko Catherine Etuata. Ha ko e mailogaaga he puhala loa kua hoko mai e fakaholoaga nei ki ai. Mo e kamataaga ne $5,000 ni kua fakagahua aki. Ka e hoko mai ke he magaaho nei, kua malikiti ke he $15,000, ha ko e tau lagomatai foki mai he fakatufono. Pehē e hukui he matakau he Niue Chamber of Commerce ko Roxy Falepeau, tokologa a lautolu e tau pisinisi ne ha ha ke he motu, ka e nākai tokologa kua tuku e tau higoa ke hūhū atu ki loto he fakaholoaga nei. Pete ia, pehē a ia, ko e falu a tau hokotaki ke he tau pisinisi kua kautū he pō Faiumu, kua lata tonu ni a lautolu nei ke moua e tau palepale. Pehē foki a ia, ko e 36 e pisinisi kua fakapuke e tau pepa ke lata mo e fakaholoaga nei. Falu he tau veveheaga, ko e ua ni e pisinisi po ke tolu kua fakamahino pauaki ke lata mo e tau veveheaga ia. Ko e tau palepale, kua kamata aki e fakaholoaga ke lata mo e pisinisi foou kua mua atu e mitaki, ne kautū a Born Services, ko e pisinisi he fifine, Women in Business Award, kautū a Sala Salon, ko e pisinisi ke he tau kai mo e inu, Hospitality Award, kautū a Vaiolama Cafe mo e Mini Golf. Ko e pisinisi kua mitaki lahi ke he tau tagata fenoga evaeva, ua e pisinisi kua kautū ko Ebony Carving mo e Commodore Occasions. Ko e pisinisi kua mitaki lahi ke he matutakiaga mo e tau tagata, mua ai e All Star Services. Ko e pisinisi kua mitaki lahi ke he tau fale koloa mo e tau puhala gahua, Retail Trade and Services Award, kautū a Niue Fresh, ti moua foki he pisinisi nei e palepale kua mua atu e tokoluga ke he tau nei, ko e Supreme Business of the Year Award. Ko e palepale ke fakamailoga aki e pisinisi kua mua atu e leva e fakagahua po ke Lifetime Services Award, ne kautū ai a Niue Star. Ko e aho he tau fifine he lalolagi ne fakahigoa ko e International Women's Day, ne fakahoko tumau ke he aho 8 he mahina ha Mati, mo e matapatu manatu ke he tau nei, ne fakahigoa faka-Peritania Make It Happen. Ha kua tō e aho nei ke he Aho Tapu he tau nei, kua fifili foki e tau mamatua fifine ha Niue ke fakamanatu e aho nei ke he faahi tapu nei. Ha ko e falu a kakano ke kau fakalataha e tau fifine he motu, mo e ha kua fai fakaholoaga foki he Aho Falaile he faahi tapu kua mole ke lata mo e liogi he tau fifine he lalolagi. Fakamahino e matapatu manatu ke he motu ko Bahamas he tau nei, ti amanaki lahi e matakau he tau fifine ke tolo atu foki e tokologa he tau mamatua fifine, tau fuata fifine, mo e tau fānau fifine ke he fakaholoaga nei. Ha kua mahuiga lahi foki e tau nei, ha kua kau fakalataha e tau mamatua ekepule fifine ke he fakaholoaga, mo e amanaki ke fanogonogo atu ke he tau fakamatalaaga he tau fifine mo laua e tau mamatua fifine ekepule ki loto he Fono Ekepule ke he magaaho nei. Ti pihia foki e tau fakaholoaga kua amanaki ke fai fakaholoaga sivi tauteuteaga tino, mo e falu a tau fakaholoaga ikiiki. Amanaki ke fakahoko e fakaholoaga nei ke he fale Makini he Aho Falaile ne hagaao atu ai ki ai. Ko e fakafiliaga tokoluga he motu ne fakahoko he pogipogi nei, mo e 17 e hokotaki kua tuku atu ke he faahi gahua leoleo, ke fakanogonogo ki ai e tau lilifu fakafili. Kitia foki e laulahi he tau hokotaki kua moua ha ko e tau lekua kehekehe, ko e tau latau, fakaaoga fakanoa he kanavaakau fana, mo e falu foki, ka kua tokolalo e tau hokotaki ke he tau puhala tū. Mai he 17 he hokotaki nei, ono he hokotaki kua moua e tau fakahala, taha he hokotaki kua uta kehe, ha kua nākai moua maopoopo e tau kumikumiaga mai he faahi gahua leoleo, mo e laulahi kua fakatolomaki ke he fakafiliaga he mahina ha Apelila. Amanaki ke fakahoko e taha fakafiliaga pehē nei ke he aho 14 he mahina ha Apelila. Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Lahi e lekua he tau koloa fakapuloa TV mo e leo taogo ke he motu he okioki faahi tapu, ti kua fai matakavi he motu kua lauia ke nākai moua e tau fakaholoaga he faahi fakapuloa. Pehē e takitaki he faahi gahua ko BCN ko Trevor Tiakia, kua fai lekua ne kua moua he TV mo e leo taogo, mo e manatu e tau tagata gahua kua lauia e falu a tau koloa he pou fanā ke he kape hila. Pete ia, pehē a ia, ko e gahua agaia e tau tagata ke fakamau e tau koloa nei, ka e amanaki ke mau maopoopo, ka hoko mai e falu a vala koloa ke he faahi tapu nei. Ko e magaaho nei, nākai moua oti he tau tagata he motu e tau fakaholoaga fakapuloa. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.